Bru jati yo haba kamo kautma bai Bru jati yo klukmo, akhe jati kau ba hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pha YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo kautma yaphaihphi ou. Tini yo khe sal 27ma, August, boisai sini kholpheh bama chung souhphai ye thanngphi ha. Nrao joto bai khe kautma sa ye phaletma le bo se. Tao iskal ni hisna, bo si yo khe ni sa le baluh ye tong ha. Chini Bru Mizoram wo tongnai, Tripura wo tongnai, Assam wo tongnai, je thing zaga wo tongnai chung ma chá ya, ma nung ya. Ong khe lekha pora mai ya ong ye bai maiphi ye tongnai rao pho chakri bokri kaham khe mai ya, samung tang cháthai kroi bai ye chung phathar wo Bangalore, Chennai, abo dei khe ye Hyderabad dong ha, tini Kerala dong ha, India ha juda juda, sor juda juda wo chung thanng ye samung tang ye chálai ou. Aboro wo baha khe phathar wo thoi ye, thoi ye nouh wo souhphainai pho tong ou, baha khe áda khe buzu kroi khe dera thingtha ong ye tongnai pho no tongpai ou. Aboro wo nouhsingkhor khau khau su de mai no hing ye, bihih bsa chánai, takhu mkhu chánai, mma mpha chánai, khau khau su de juga khouh ye tuibi mai no hing hing thing yo áda le bara bipot tokleh naima nouhsingkhor buzu kroi khe ongnaima rao onglai ye, ongpai ye tong ou tini jora wo. Are ong bai ye ang samchumo le bo se. Tini yo kehama wo khe tre zaga state juda juda wo chini Bru tang ye tongnai rao no le ang sasuhmai ya. Chini Bangalore wo samung tang ye tongnai rao ni khe ye sisa ang samchumo khe bo se, aro wo khe chini Young Bru Association hing ye Bru join thoh bahcha ye brao member khathoihlai ye, kthumlai ye, abo bai no tini yo raohya boya klumsa bengtai kthoi kthang joto suh no pho brao nailai ye, dol khalai ye, tanglai ye tong ou. Ang bo bo mung le sasi ya, chini YBA Bangalore region rao tini kthoi no pho brao zai khe ma hoih ou, raohya no pho zai ma khe ou, je samung tangthai buzu kroi khe ong tongnai no pho brao zai ma khe ou, abo dei khe ye klumsa bengtai ong tongnai no pho ma nangkhruh ou. Abo dei khe ye tini khaih ye thanng dong ha, tini broi teha chrai teha, bini jati bai buzu kroi ong tong dong ha, tangthai kroi ong tong dong ha, hamya che ong tong ni pho brao pah ha nai ye, tini Bangalore wo chini juaing rao tanglaipai ye tong ou. Boro chung siyanai nangmo khe bo se, je aboro YBA hing ye tang ye tongnai rao pho, brao pho jan jan duty somoi nang, keha pho officer ktor mai tong phong ya, being ni tola wo tangchapai ye je being ni order ruh khe ma tongpainai rao ong baoh wo. Brao je aro tuithenai hing ye kaskang ká ye tang ye tongnai rao pho, brao pho brao ni somoi ni khui ye le being no somoi rimai ma kroi. Are hing pho abo no joto suh no le bera phi ye, kau baha khe joto YBA, joto chini Bru rao suh, Bangalore wo tongnai rao suh le chung mthoh thoh ha khe ye, kaham wo pho hamya wo pho nangkhruh nai hing ye brao tangmo dei no, kthoi kthang malaimo ni somoi yo pho brao, brao ni duty thanngnaima, abo no pho bera ye brao being no nangkhruh ni ye thannglai ou. Abo dei khe tini jora wo pho samung kaham brao tangmo gbangma sa ye sapai mai ya, bo miya khinang wo chini Naisingpara ni Soitoram Reang hingnai thoi ye thanngmo no pho brao zai pal khe ye, abo dei khe snam ha nangkhruh ye brao zai khe ye hoih ou, bo no pho betha YBA Bangalore region rao no khakchangmo kauma sa ou. Abo dei khe tre tre ni somoi yo samung ma tang ya dong tong ha, thoi kthang abo dei khe gbangma ang sapai si ya, state state khe le. Aboro pho brao khasa khe nangkhruhlai ye, samung tanglai ye tong ou. Khokchuimo ni bse rao pho being ni baoh panda wo brao ni somoi no yaphaihlai ye tong ou. Are ong bai khakchangmo kau sa ye sapai mai ya. Khuiphi tre mungha ang samchumo khe bo se. Chini aro Bangalore wo tongnai chini Bru juaing, broi phungthou, kla phungthou, gbangma tong ou, zaga juda juda wo tong ou. Hing khe Bangalore wo YBA tong pho no si ye tong pho, tini krung ye, cheh pho cheh ya, member pho ha ya, kaukti phlao ya khe ongpai ye tongnai rao pho no tongpai ou. Tini bipot meh phuh khe ba le, YBA meh yang phuh khe ba le cheh ya khe ongnai rao pho no tong ou. Hi abo dei khe no ma tini yo chini Bengal wo tongnai joto chini Bru juaing rao no ang tini yo kau kchaih mchu ou. Nrao ham ye tong phuh wo pho, chini YBA tui khe nrao bai khe krunglai di, member fee khau khau ni rangkhou poicha tuisa no pho tuisalai di, abo bai khe se nrao samung tangmai nai. Nrao taoh wo kraoh kaham khe ong tong phuh wo cheh ya khe ong ye, khnang lum phuh wo, sa phuh wo, nosto kari ong phuh wo, nrao cheh sa khe, brao pho, cheh le cheh nai nrao no are pho. Choungmo dei khe le nrao no ong nai ya, pho no ongmai ou hingma choung ou, ma ong mi sing khe, brouh mnusu le samung nang phuh se mai le nai. Tini nung bsaoh ni jer khe meeting sitting yo thanngmai ya pho, member fee dei khe dong ha, tini rangkhou poicha nangkhruhma dei dong ha khe pho nung nangkhruh ye tong di. Abo ong khe se tre keha brouh bipot klái phuh wo pho rangkhou dei poicha dei khe zai pal khe hing thanng nai rao pho samung wo chuhri mai nai. Aro bai ye chung kraoh kaham ong phuh wo mang, kraoh kaham ong phuh wo khebu phruh khe gona khe ya mani, hamya cheh phuh khe cheh ha khe ongmo no khui ye, tini nching yo chini Bengal region YBA joto mmung rilai di, pal onglai di, samung pal khe tangnai hing ye. Nrao joto no palma sing phi ou, abo dei khe chini Bengal wo tongnai rao mang ya mani, Chennai phungthou, Hyderabad phungthou, Gujarat phungthou, tre tre zaga phungthou, bodei khe nrao YBA no mmung le phahnai klái ba. Tre pho no mmung phamai ou welfare, Bru Welfare Society de, committee de, are khe bo phamai ou, arpho je pho no phalai di are pho. Nrao je thing zaga tongnai rao pho, janja ni samung, khoukchimo ni bser wo mthoh khai ra nang nai. Tini Chennai yo tongnai phungthou, Hyderabad wo tongnai phungthou, Gujarat wo tongnai phungthou, tre tre zaga tongnai phungthou, chung mthoh khe khalai ye, abo bai khe se samung tanglai ya sing khe betha khe taoh wo. Chung bangma rao wo lai thanng rao pho Chennai rao wo, keha brouh gari bai khe phehthai dei khe thoi ye thanngmo rao, Chennai yo chini mthoh kaham kroi ba ye keha no pho sakhlai thai pho no kroi ong ye thanng ou. Abo dei khe tre tre lai thanngnai Hyderabad wo thoimo rao pho, chini aro Hyderabad wo Bru mthoh khe khalaimo rao kroi ba wo, chini bandar mani keha security duty tongnai tongnai thoi ye thanngmo rao pho, mthoh kaham khasa khanang kroi ba ye zai pal khe le nai mai ya khe ong ye, je samo tongnai keha keni klaha pal le takhum phu de betha khe linglai ye. Abo dei khe onglai pai ba wo, tini yo Chennai yo tongnai phungthou, Bangalore, India je thing zaga wo tang ye tongnai rao, khupor taoh ska le mailai ou, krunglai di, krunglai ye mthoh Chennai yo pho kha di, Hyderabad wo pho kha di, hing khe tre tre zaga wo pho, Gujarat pho je thing zaga pho kha ye, abo bai khe samung no tanglai sing khe, tini yo chung je thing zaga wo samung tangja pho, taoh sisa le haba ka nai, hing khe kau ba pho no phai nai, hing khe je brouh bipot klái tong pho no nangkhruhmaimo lama kaham tongnai hing ye ang ma sa ou. Abo dei khe chung para wo tong phuh le, mthoh kaham kroi pho kau kroi, para wo tong phuh le nung mma-mpha joto para moi sing bai khe tong phuh le, YBA dong ha, Bru juaing yo nung buya pho kau kroi, dol khasing ya pho kau kroi, are hing pho. Bodeima porba sao le dol bai ong ya sing khe, bipot ktor ktor maipai ye tini yo betha betha khe linglai pai ou. Are ong ba ye ang joto no kchaih mchumo le, chung mthoh khalai ye, dol khalai ye, phaing thoing le nang nai, chini YBA Bengal region no betha khakchangmo kauma sa ou, nrao samung kaham tangmo chung joto pho no si ou, joto YBA chini Bru juaing Bengal wo tongnai suh le YBA Bengal region bai khe krunglai ye dol khalai di, dol onglai di. Buskang pho je jama chini sahka khokchimo suh bai pho chung kaham khe samung tang menai bai, je phathar wo samung tang ye tongnaima tre tre city yo tang tongnai rao pho nrao krunglai ye dol khalai di. Nang khe brekhe khenai de bujumai ya dong ha, ong khe ang bai pho krung ye ang nijer pho nrao no kaukti je rimaimo jora ri ye nangkhruh khlailai ye chung bodei khe khemai ou hing ye nrao joto no ma se phimsa nai tong khakchangmo khakchang ha.